Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Экономикин болн хулд-гүүлһәнә министерств эд-бод кедг болн олниг хотар теткдг бизнес цааранднь дөңнҗәнә. Арһлачнр электр күчнд олзлсн мөңгнә хүвинь даах субсидь авч чадҗана. Эн кергт региона хазнас 10 сай арслң мөңгн йилһгдв. Эрлһиг мөчн сарин 1-әс авн 30 күртл Пушкина уульнц, 18-гч гер, 417-гч тойгта кабинетүр авч ирх кергтә. 3-39-64 телефоһар җиңнүлҗ тодрха бас медҗ болҗана. Хальмг Таңһч Өмн федеральн округд шүлкә гемин туст вакцинац кесн сән таал тоод орв. Авсн хүврлтәр мана һазрас мах болн мах зөөтә эдл-ууш һазадын орнд болн орн-нутг дунд зөөх туст зәрм хаагдсн бәәдләр зөв авгдв. Мал зөөх улс шүлкә гем уга гисн лабораторин шинҗлт кесн цааста болх зөвтә. Кемр иим документ бәәхлә, ямаран чигн мал зөөҗ болҗана. Дәкәд болхла үкрә яс, хөөнә мах, түүкә үс бас зөөх зөв өггдҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт хойр крымск геморрагическ безгин йовдлыг лабораторин шинҗлт батлв. Җил болһн дулан эклсн цагас авн бәәрн әмтн шалз зуув гиҗ таңһчин эмчин учрежденьүр ирдг болв. Эн учрар өңгрсн күн уга болв. Сүл цагт эн учрар эмчүр ирҗәх улсин то өсчәнә. Эн туст тогтсн бәәдлин тускар мана дарани зурцд хәләтн. Хаврин чилгчәр зуна эклцәр олн әмтн цевр аһарт теегт һарч амрдг цаг болв. Ноһан теегт, дачин участкт, паркт, скверд әәмшгтә хорхас харһна. Шалз мана регионд моһа сарас авн эклҗ харһна. Әәмшг бәәдл намрин чилгч күртл давна. Эн өдр 183 күүг шалз зуув, эднәс хойрнь крымск геморрагическ безг гемтә болҗ һарв. Хальмгт региона Роспотребнадзорин то-дигәр шалзин 70-80 процентнь маргинатум иксодес тохмта шалз крымск геморрагическ безг тархана. Эн әәмшгтә вирусн инфекцәр күн күндәр гемнҗәнә, хордг бәәдл баһ биш. Шалзас зуусн улс нурһлҗ райодас. Эдн малчнр, кирһәчнр. Хотл балһснд болхла иим йовдл баһар харһна. Эн цаглань олна һазриг цеврлсиг медүлҗәнә. Кемр таниг шалз зуусн болхла, больницд эс гиҗ травмпункт иртн. Иим арһ уга болхла, эврән утцар, пинцетәр буру эргүлҗ, шалзиг әмдәр бүклднь цогцарн авх кергтә. Зуусн ормд шишлң эм түркх кергтә. Хөөннь цогцин халуна кемҗә, эврә бәәдлән шинҗлтн. Шалз зуусн хөөн 14 хонгин эргцд инкубационн цаг давна. Болв бийән эн цагин кемд оньдин саглх кергтә. Шалзас бийән саглхин төлә нигт ноһан урһҗах һазрт бичә ортн, хувцан, цогцан сәәнәр хәләтн, шишлң эм олзлтн. Аҗин Светлана, Басхан Айна, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» гидг программ. Ода коронавирусин туст тогтсн бәәдлин тускар. Хальмгт ковид-19 гемәр шинәс 12 күн гемнв, долан күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс хойрнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Нег күн өңгрв, 14 күн эдгәд больницас һарв. 167 күн инфекционн больницд эмнлһ авчана. Гертән гемтә улсла харһлцсн 446 күн бәәнә. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт региона УФСИН-а колонин ахлачин нөкдин урднь дежурн бәәсн күн гемшәгдҗәнә. Эн күн эврәннь дааҗасн цолын арһиг немр олзлҗ, күүнә өлг-эдиг нуувч кевәр авсмн. Колонин көдләчд зарһ 2 җил 6 сарин засг тәвв. Хальмгт бичкдүдин эрүл-мендд харш күргх һурвн парть зарм илдкгдв. Таңһчин эмчин учрежденьст зуралсн шалһлт давв. Россельхознадзорин инспектормуд тавн зарм шинҗлтд авв. Энүнә ашт зармин һурвн парть ГОСТ-ин некврлә эс ирлцҗәх болҗ һарв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд «Студия 08» медиашкол көдлмшән төгсәв. Эн школын төсв «Территория смыслов» цуг Әрәсән форумд грантн марһана ашар баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентств дөңнҗ, 128 арслң мөңгн йилһгдсмн. Дөрвн өдр давсн курст ик сурһулин оютнр зург, видео, СММ болн олна залһлда бәрдг янзар сурһуль сурв. Медиашколд сурһулин модулин йовудт бүрдәгдсн төсвс харсгдв. Давсн җил Хальмг Таңһч Росмолодёжин 1 сай 700 миңһн арслң мөңгнә грант шүүҗ авсмн билә. Элстд Игорь Ремишевскин шүлгүдин «Путь к мечте» хураңһун презентац болв. Игорь Евгеньевич 2003-гч җиләс авн МЧС-т церглҗ йовла. Ода ахлачин дарук цол дааҗ, кесг ачлвр авсн күн. Эн җил Ремишевский Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн болв. Түрүн хураңһу 2019-гч җил барас һарсмн. Хураңһу барас һарсн байрла йөрәхәр Хальмгин МЧС-ин һол заллтын ахлачин негдгч дарук полковник Василий Бандиков болн хамдан церглҗ йовх улс ирв. Презентацд орлцсн политехническ колледжин оютнриг соньн күүндвр соньмсулв. Энүнә чилгчәр цуг орлцачнрин белг авсн дегтрмүдт Игорь Ремишевский һаран тәвв. Таңһчин дегтрин саңд 50 экземпляр дегтрмүд шүлгч белглв. Ода спортын туск зәңг. Хальмг самбистнр Саратов балһснас медальмудта ирв. Эн балһснд вице-президентин Султан Ахмеровин санлд нерәдгдсн цуг Әрәсән 12-14 наста, үй наста спортсменмүд дунд Әрәсән ик марһанд орлцх улс йилһгдв. Орн-нутгин 33 регионмудас ирсн 350 самбистнр хойр кевс деер эврә техникан, бат заңган, чаңһ-чииргән үзүлв. Мана самбист Ашхуд Бамбаев тав дәкҗ диилвр бәрҗ, алтн медаляр ачлгдв. Сумьян Гацаев, Алдар Бамбышев болн Денис Гашунов күрл медальмуд авв. Аштнь Хальмгин команд 3-гч орм эзлв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.